Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин әмтн удан цагт хадһлҗ, эврә мөңгән икдүлҗ чадҗана. Иим зура 2024-гч җилин туула сарин 1 шинәс авн цуг орн-нутгар эклҗ көдлҗ, иргнмүдт немр ору авх, иргчдән ямаран нег җирһл-бәәдлин тогтсн онц йовдлд олзлхин төлә көрңгд бүрдәҗ чадҗана. Яһҗ эн көдлдгиг болн эн зураһин туслмҗин тускар таңһчин финансин министерствин көдләчнр государственн секторин организацмудт то болн тооца күцәдг цутхлңгин көдләчнрлә давсн харһлтд келҗ өгв. Энүнд орлцхин төлә ямаран чигн государственн биш пенсионн көрңлә бооца тогтаҗ болна. Ут цагин софинансирования зурад иргнмүдин эврә орулҗах мөңгн 36000 арслң мөңгн түрүн 3 җилмүдин эргцд тогтах зөвтә. Дәкәд болхла, алвнас хәрү орулдг мөңгн 52000 арслң мөңгн җил болһн болх, кемр орулҗах мөңгнә кемҗән 400000 арслң мөңг тогтахла. Эн зурад орх цагин ахр кемҗәнь 15 җил тогтана. Мөңгиг эн цагин эртәс бас авч олзлҗ болна: залу улс 60 нас күрхлә, күүкд улс 55 нас күрхлә. Тодрхаһар «Мои финансы» цег рф порталд медҗ чадҗанат. Мөрн сарин 15-нас авн 19 күртл таңһчд «Бичкниг бүсл» саглгч керг-үүлдвр давулгдҗана. Эн рейдиг Хальмг госавтоинспекцин көдләчнр саглгч керг-үүлдврин йовудт җолачнрин оньгиг бичкдүд хаалһин аюлд тусдг төрт тусхаҗана. Энүнәс саглхин төлә әәмшг уга болн бәрдг бүс машиһәр бичкдүд зөөхләрн олзлх кергтә. Хаалһин җисәнә зокалмудыг автокөлгнд 12 нас күрәд уга бичкдүдиг зөөхлә олзлх кергтә. Энүнә һол күцлнь бичкдүд хаалһин аюлд тусдг йовдлас урдаснь саглһн болҗана. Эврә онц бәәдлән хадһлҗ, иргч үйнрт күргх. «Калмыкия» таңһчин зәңгллһнә агентствин барин цутхлңд Әрәсән Олна палатын гешүн, «Гильдия межэтнической журналистики» регионмуд дунд бүрдг олна организацин президент, нертә этноблогер Маргарита Лянгела харһлт болв. Харһлтд таңһчин зәңгллһнә эв-арһсин журналистнрлә Маргарита Лянге мана регионд давулсн цагин тускар келҗ, хальмг келн улсин байн сойлын сәәхнин туск тоолврарн хувалцв. Удл уга хальмг келн улсин авъясмудын тускар белдсн роликуд һархмн. Нарт делкәһәр зуульчллһ кедг Маргарита Лянгин темдглсәр, мана һазр деер бәәх улс Хальмгин тускар сәәнәр медхш. Тооһарн цөөкн болв чигн, мана таңһч байн сойлта, авъясмудта болн авц-бәрцтә. Цуг эн тоот талдан келн улст соньн. Бамб цецгин фестиваль цааранднь давулгдҗана. Хальмгур орн-нутгин олн зүсн булңгас гиичнр ирҗ, йиртмҗин сәәхниг үзҗ, мана келн улсин онц сойлла таньлдҗана. Зуульчллһ кеҗ йовх олн улсин дунд Владимирск областин Ковров балһснас ирсн журналистнрин өрк-бүл бас йовна. Эн һурвн күн олна зәңгллһнә көдләчнр. Эдн Хальмгур туристнр болҗ ирсн болв чигн, көдлмшин заңгар социальн сетьд мана таңһчин тускар барлсн олн зәңгәр медгднә. Хальмгин сойлыг олнд күргҗәнәвидн гиҗ эн өрк-бүлин гешүд келнә. Мана регионд йилһсн цаг бичкн болв чигн, Ковровас ирсн гиичнр кесгтән мартгдшго сәәхн тодлврмуд герүрн авч хәрхмн. Эд ирсн саам сүл биш, бәәрн әмтнә цаһан седкл болн үзсн ке сәәхн тоот эднә зүркнд үлдв. Секвенц тогталһна көдлмш, декорац сольхла шамин күч сольлһн, ирсн улс яһҗ энүг үзҗәхинь, энүнә болн талдан чигн сурврмудар «Золотая маска» мөрән лауреат Майя Шавдатуашвилин давулсн эн цага технолог мастер-класст келгдв. «Новая операн» шамин ах зурач оборудовань дала эс болв чигн, энүг чинртәһәр олзлдг туск нуучларн таньлдулв. Эн өдр эврә дамшлтарн хореограф Людмила Васильева хувалцв. Балетмейстер тәәз деер яһҗ йовдг, көндрдг тускар дамшлтта кичәл давулв. Цуг упражнень болн үзүлсн тоот актермудт наадҗах дүрмүдән хәләҗәх улст медүлх, координац, чик бийән бәрдг дөң болхмн. Мастер-классмуд келн улсин театрмудын фестивалин йовудт давулгдв. Эврә тууҗин тодлвран хадһлҗанавидн. Сиврин туск хальмг дуд дегтрин материал хурасн тускар филолог номин кандидат, түүрвәч Цаган Селеева келҗ өгв. Одахн барас хойрдгч немр орулсн дегтр һарв. Энүнд орс келнд орчулсн 80 һар дуд барлгдв. Тер дунд 40 композиц QR-кодта һарв. Эн дуд смартфон олзлҗ соңсҗ болна. Дуд Таисия Тягинова, Болуш Амбекова, Татьяна Дорджиева, Булгун Манджуракова, нертә артистнр Аркадий Манджиев, Вячеслав Абушиев, Данара Шалханова, Анна Очкаева дуулҗана. Җил болһн Бамб цецгин фестиваль мана региона бәәрн әмтиг болн гиичнриг өргнәр тосна. Кемр седкл бәәхлә, сәәхн теегин йиртмҗәр, цецгәрлҗәх бамб цецгүдәр, хальмг хот амсч, олна седкл авлдг бәрлдә үзҗ болҗана. Мөрн сарин 20-лә «Махан фест» гастрономическ керг-үүлдврин йовудт 14-нәс авн 18 нас күрсн хальмг спортсменмүд хальмг бөк бәрлдҗ, саадгас хаҗ чадҗана. Эн җил «Цаһан гөрәсн» 3D чемпионатын орлцачнрин то икдв. Орлцх болҗ орн-нутгин 11 регионмудас 100 һар спортсменмүд тоод орцхав. Энүнд Байкал нуурин көвәһәс авн Кавказ уулас орлцачнр хурхмн. Марһана түрүн девсң өдр урдас давҗ, сән гисн харвачнриг шүүҗ авхмн. Ке сәәхн сүл дөрлдәг этнофестивалин гиичнр үзхмн. Дәкәд болхла түрүн болҗ армрестлингд болн гирин спортд дурта улс эврә чидлән шишлң йилһгдсн талвңд сөрҗ чадҗана. Хальмгт 24000 көдлдг иргнмүд көдлмшин электрон дегтрт һарв. Иим то-диг социальн көрңгин барин церглт зәңглҗәнә. Эрдмчнрин темдглсәр, цифровой документ олзлхла, әәмшг угаһар бичсн тоот хадһлгдна. Дәкәд болхла өдр сө уга эврә көдлмшин туск зәңгиг олҗ үзҗ болна. Энүг «Госуслуги» порталд эврә кабинет олзлҗ, нег дәкҗ клавиш дарҗ күцәҗ болна. Юридическ эн документ цаасн документла әдл. Энүг ахр кемд электронн хайгар көдлмшт орхларн йовулҗ болна. Эс гиҗ энүг барт бас буулһҗ болна. Цаасн дегтр хадһлҗах улс ямаран чигн цагла электрон дегтрт һарч чадҗана. Энүнә төлә көдлҗәх һазртан, эс гиҗ көдлмшт орҗах кемдән эрлһ орулх кергтә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар болн сергмҗтәһәр давултн. Сән менд, байрта харһий!